بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ДӀадахача дарсагахь дешадар вай, белгалдаьдар вай, даа хӀама далар, Даьла духьа даа хӀама далар, моллагӀа йолча заман чухь, моллагӀа йолча хана чухь, бусалба динах эггара дикагӀа дола дакъа белхаш даларга, Дала эггара дукха маьл луш, пайда луш дола белхаш даларга, жожагӀатенах саг кӀалхарвоаккхаш дола бахьанаш тӀехьара эггара доккха дола бахьанаш тӀехьара бахьан из даларга. ТӀаккха иштта цу тӀехьа вай Ӏохьоахадаь долаш дола цу даа хӀама далар яхаш, хӀанз цу тайпара из маьл хьалуш дола цу даа хӀама далар яхаш, юкъе чудоагӀаш да веннача сага тӀера сагӀа далар. Дошка من إطعام الطعام الصدقة عن الميت بعد الدفن، وقد وردت في مشروعيتها أحاديث كثيرة. Цу дӀадахача дарсагахь вай хьоахадаьча тайпара, из даа хӀама дуадар яха дакъош тӀехьара дакъа да веннача сага сагӀа далар. Амма бакъда, уж Ӏодийца долаш дола даа хӀама лелаш, моллагӀа йолча хана чухь, моллагӀа йолча заман чухь, цхьаккха а бахьанах хетта доацаш, цхьаккха а бехкамах хетта доацаш, цхьаккха а заманца хоадаь доацаш, къайдаь доацаш, оалаш хул царех, Ӏам долаш, мутлакъ долаш, хьадоагӀаш дола насс да из пайхамара. Уж нассаш тоъаш дар саг венначул тӀехьагӀа цунна тӀера сагӀа далар суннат долга. Амма бакъда, из цу чу доагӀарг, даа хӀама юкъе чу доагӀарг хьахийна. Амма бакъда къаьстта цхьа къамаьлаш даьд пайхамара, саг венначул тӀехьагӀа сагӀа ле цунна яхаш дола. Царех да ما أخرجه الإمام مسلم في صحيحه عن سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن أبي مات وترك مالا ولم يوص، فهل يكفر عنه إن تصدق عنه؟ قال: نعم. يا رسول الله, аьлар цхьан саго, хьатӀавена са да веннав, шортта торо юхе а эттай, васкет даь а вац. ХӀанз цунна тӀера сагӀа лой, فهل يكفر عنه إن تصدق عنه, цунна тӀера цхьан саго сагӀа дӀалой, цо васкет даь деце а, цо даь долаш дола къиношта каффарат хинна къинош дӀадоахаргдий цунна? Нагахь къинош деце, даржашка лакхвоаккхаргвий из? Фехьа. قال: نعم. Къинош дӀа а доахаргда, даржашка лакхвоаккхаргва хьона. Лелахь сагӀа, цо васкет даь деце а. Хьал, да веннав, цу хьавенар воӀ ва из. Да веннав са. Васкет даь дац цо. Буса боахам ба. ТӀаккха из боахам варисашка хьакхоачаш ма бий, варисий ба из боахам. Цудухьа хӀанз укхунна тӀера сагӀа лой, моллагӀча цхьан саго, йоах цо, хьал, إن تصدق عنه. МафӀул дегӀац цо. МоллагӀча саго цунна аьнна, цунна сагӀа дӀалой, каффарат хургда аьлча, хургда, йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. Ва имам Муслима дийца хьадис да ер في صحيحه. Цхьаькха وأخرج مسلم أيضا عن عائشة رضي الله عنها قالت: إن أمي افتتلت نفسها ولم توص، وإني أظنها لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدقت عنها؟ قال: نعم. وفي رواية: فلي أجر إن أتصدق عنها؟ قال: نعم. Ӏайшата дийцад цхьаькха къамаьл. Цхьа саг вера, йоах цо, пайхамар волча. Цу саго аьлар, йоах: يا رسول الله, цӀаьхха нана еннай са, васкет даь дац. Хьал, тхьовра хьалхарчо ма йоахарий, из дийцар Аба ХӀурайрат яхаш вола Элчан асхьабех саг вар, Даьла раьза хилва цунна, цхьа къонах вера. Къонах вар, кхалсаг яр аьнна башха даьнна долаш дола хаттар дац ер. Цкъа къонах вена, къонахага хаьттар Аба ХӀурайрата дийцад, цӀагӀа захка вена волча къонахчо хаьттар ший нана я. Шозза нийсденна хӀама да ер пайхамара заман чу. Васкет данзалаш цӀаьхха елар из. Цо васкет даь даларе ма, из хьа йистхинна яларе ма, цо сагӀа ле аргдолга ховр сона, йоах цо. ХӀанз маьл хургбий са нана аз сагӀа лой? Сона маьл лургбий Дала аз цунна тӀера сагӀа лой? نعم. Цунна маьл хургба, хьона маьл лургба Дала, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Имам Муслима, كتاب الوصية، باب وصول ثواب الصدقات إلى الميت, аьнна хьал, иштта баб даьд имам Муслима. Заглавие яьй цо, дакъа хьабелгалдоаккхаш оал цох, фикъхӀ да из цо хьадаьккха, хьадис да из цо хьадаьккха, истинбат оал цох, фикъхӀул хьадис оал цох, ваджхӀул хьадис оал цох, ваджхӀу далалатул хьадис оал цох. Китабул васият яхаш дола дакъа чу, веннача сага цунна тӀера сагӀа денначул тӀехьагӀа маьл дӀакхоачаш хилар, аьнна, иштта дакъа даьд, цу чу хьадис хьадоаладаьд цо. Имам Нававе йоах, укх хьадиса шархь дувцача метташка, «Шархьу Сахьихьи Муслим» яхача жайна чу йоах цо: «وفي هذا الحديث جواز الصدقة عن الميت واستحبابها». Укх хьадисага веннача сага тӀера сагӀа далар мегаш хилари, из суннат хилари далил да, далил да из, чӀоагӀа ма из. «وأن ثوابها يصله وينفعه وينفع المتصدق أيضا». Из маьл цу веннача сага дӀакхоачаш хилари, цу веннача сага цо пайда беш хилари, е сагӀа дӀаденна волаш волча сага маьл хулаш хилари, цунна цох пайда хулаш хилари, из маӀан хьалу цу хьадисо, тӀаккха йоах Нававе: «وهذا كله أجمع عليه المسلمون». Веннача сага тӀера сагӀа далар суннат хилари, из цунга дӀакхоачаш хилари, цо цунна пайда беш хилари, сагӀа деннача сага маьл хулар, цунна пайда хулаш хилара ма деррига Даьла Элчан уммата барт тайнаб. Хьал хийла вайцига, венна дийнача саго хьадаьча хӀамах веннача сага хӀама дӀакхоачаш дац: «وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى». Дийнача сага ше хьадаьр мара дац, ше хьадаьр цунна гургда, Ӏа хьадаьча хӀамах цунна пайда хургбац яхаш, Ӏилманца дуста доацаш дола къамаьлаш да жахӀил наха. Хьажал, уммата барт тайнаб укх хаттара. Уммата барт тайнача хаттара духьал ваьнна саг кафир. МубтадиӀ хилари, е зиндикъ хилари, мел шеко яцар, ражихь дар куфр да цун. Цунга уммата барт тайнаб шо. Из веннача сага сагӀа далари, сагӀа цунна дӀакхоачаш хилари, цо цунна пайда беш хилари саг башха ваьнна вац шоана, дӀа хьалхарча кхаь дийнахьа кодаме хьачубоалабаь Ӏоховшабича, меги, мегаций яхаш, цу хаттара цхьан дакъа гахьа мара, оп ший сагӀа кхы уммата барт тайнаб шо. Цхьаькха маьлага доагӀа, тӀаккха йоах Нававе: «وقوله: فهل يكفر عنه إن أتصدق عنه» яхар да йоах, дӀа лакхе аьннадар Абу Хурайрата хьадисага. ХӀанз аз цунна сагӀа лой, цун къиношта каффарат хургдий аьнна. Цун маӀан фуд хой хьона йоах: «هل تكفر صدقتي عنه سيئاته؟» ХӀанз аз дӀаденнача сагӀо цо даь къинош цунна тӀера дӀадоадергдий тептар тӀара? Из маӀан да цун, доадергда хьона йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха ер хьадис далил да. Хьажал, таьзет хьачубоалабаь, нах Ӏоховшабаь, наха даа хӀама дуадар далил да, оал вай, ер хьадис. Мишта? Ӏумум да цо хьалуш дар. Замах хоададаь дац цо из. Хьалхарча кхаь дийнахьа хьачубоалабаь доацаш, дӀа а дихье лелахь аьнна дац из Пайхамаро. Аьннадий? Аьннадац. تأخير البيان عن وجه الحاجة لا يجوز للشارع، يعني يستحيل على الشارع. Из кхаь ден кхаь бус даа йиш йолаш децаре цу коа, из дӀа а ца оалаш, Даьла Элча Ӏийна хургвацар, Ӏе йиш йолаш вацар, из Дала хьавайтав из дин белгалде, из цу хана Ӏийна вале, кхаь ден кхаь бус цу дийнахьа денз санна, из цунна сагӀа далар суннат долга ший хьукам дӀадодаш да, إطعام الطعام, сагӀа хьачубоалабаь даарах, дӀадихьа даларах оал, ер Ӏам долаш хьадоагӀаш да, марфуӀ долаш хьадоагӀаш да Муслим, Бухари хьадис, ер хас деш цхьаккха хьадис денна дац. Из мегаций яхаш болча Ӏаламнаха цхьадолаш дола къамаьлашка гӀолла, та цхьадолаш дола къаваӀидашка гӀолла, цхьа часть да цар тахсис яьр хьал, цхьа часть да цар тахсис яьр, кхы-кхы хьадоагӀа нусусашка гӀолла. Полностью тӀехьа карташ тӀекхир карт яц из, дӀа тӀехьа вай Ӏобелгалдергда из, إن شاء الله, дӀа. Джарир хьадис: «كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعهم الطعام من النياحة» яхаш долаш да, Элчан къамаьлашта тӀехьа, цу Элчан асхьабех волча саго даьд яхаш да из къамаьл. Саг венначул тӀехьагӀа цу метташка вӀашагӀкхийтта Ӏохайша, цига яа хӀамаш яар, вӀашагӀкхетар, тӀехьавелхар лоархӀар оаха, Элчан асхьабех цхьан тоабано яхаш долаш да из къамаьл. Из мавкъуф долаш цу сахьабечунна тӀалатташ да из къамаьл. Цу къамаьло е марфуӀ долаш хьадоагӀаш да хьадис Ӏохоададаьдий, или хоададац, хоададац цо из хьадис Ӏа. ТӀаккха Ӏам долаш хьадоагӀа, хӀана, цо йийцар цхьа часть мара яц. Цу часть тӀа дутт вай из хьадис. Хьал иштта из оагӀув я шоана, Ӏаламнаха зем баккха беза оагӀув я шоана из. ШоллагӀа, хӀанз вай яхаш дола къамаьл бакъдолга, цу Джарир хьадисо йийцар, Джарир хьадиса кхы ший тафсил да, Ӏа дош да вай из атмикъачинга, إن شاء الله. Амма бакъда, из хьахайташ да хӀанз ер доагӀа хьадис. منها ما أخرجه الحافظ الطبراني في المعجم الكبير عن مريم بن فروة أن عمران بن حسين لما حضرته الوفاة قال: Ӏимран ибн Хьусайно аьлар, лечча лазара уллача хана аьлар цо. Цо из аьлар яхаш дола къамаьл хьадеш яр Марьям яхача кхалсага Фарвата яӀ. Ӏимран ибн Хьусайн сахьаби ма вий, رضي الله عنه: «إذا أنا مت فشدوا على بطني عمامة، وإذا رجعتم فانحروا وأطعموا». Хьал, со сахьал ма даьллинге хьадий, йоах. Эдзи, тӀехкар, Ӏимама яхаш керта йолча чалга эдзи хьатӀаихкийдий, юкъ дӀаехкалаш цо йоах. Цун хьикмат фу да, чу хьал естаргйоацаш. Цу дешашка дӀа сага сахьал ма даллингехьа, цу сахьте маьженаш кӀаьдда а йий, бӀаргаш Ӏодехка или, мочхал хьалдехкий, цун тӀадийха барзкъа Ӏодаьккхий, айеннача метте из Ӏоулий, кисе хӀама ӀотӀатасий, или пхашкаца эдза чу дӀаехкар, или еза хӀама, кирпишка хӀама цун чу ӀотӀаиллар суннат да. Из чу естаргйоацаш оагӀонца тӀакхира оагӀув я из. ТӀаккха йоах цо: «وإذا رجعتم», шоаш со дӀавелла, даьнна кашамашкара чудоахе, «فانحروا وأطعموا», инкал или етт е устагӀа биъ а бий, наха даа хӀама дуа делаш. Хьал Даьла Элчан асхьабех саг ва из, къамаьл хьадеш вар, тӀаккха пайхамара асхьабех хьадаь долаш, саго хьадаь къамаьл Элчангара хьаийца хургда ма дий из. Элчангара хьаийца из деце, тӀаккха укхо дувцарца хьадакъа да, дӀа Жарира дийцарца цхьаькха дакъа да, вӀаштӀехьа дезаш хул хьона из тӀаккха. Но амма бакъда кертера дар фуд, цхьаболча Ӏаламнаха ер хьадис сахьихь дац, ер хьадис даӀиф да аьнна. Ер хьадис даӀиф хилча тӀаккха меттел кхоачам болаш хул из. Но амма бакъда кертера дар да, ер хьадис хьадоаладаьр Хьафизул ХӀайсами ва, МажмаӀу Заваид яхача жайна чу хьадоаладаьд цо из, Хьафизул ХӀайсами боккха бола хьуффазашта юкъера хьафиз ва из. Ер Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани, цун молла ва из. أمير المؤمنين في الحديث ва Хьафиз ибн Хьаджар Ӏаскъалани боккха болча хьуффазашта юкъера хьафиз ва, Хьафиз ХӀайсами вовзаш ва дунен. Но мишта даьд цо из: «باب في الطعام يصنع». Вот из да кертера дар. Цу хьафизо ер хьадис хьуджат доаладаьд. Мишта хьуджат доаладаьд цо из? Саг венначул тӀехьагӀа цу метташка ер хӀама кийчъяь нах хьачубоалабара мегаш хилара далил да ер хьадис, хьал Ӏимран ибн Хьусайна ер хӀама аьннадар хьона, йоах цо. ТӀаккха, «ومنها», хӀанз ер маӀан чӀоагӀдечарех да кхы, хьал ер маӀан чӀоагӀдечарех да. МалагӀдар да? «ما رواه الإمام حافظ أحمد بن منيع في مسنده عن الأحنف بن قيس». Хьафиз Ахьмад ибн МаниӀ яхаш воккха хьафиз ва, дунен цӀихеза хьафиз ва из. Муснад яхаш ший жай да цун, хьадисаш гулдаь. Ахьнаф бин Къайс яхача сага цӀерагӀа хьадувц цо, Ахьнаф. Цо йоах: «كنت أسمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: لا يدخل رجل من قريش في باب إلا دخل معه الناس». Ӏумара оалаш хьахезар сона, йоах: Къурайш тайпан цхьа саг цхьан наӀарах чувахаре, нах цунна тӀехьа чуух. Имамаш ба шоана Къурайш тайпан нах, царна бӀарахьожаш хилалаш, цар даь хӀама дика хӀама да шоана яха маӀан да цун. «فلا أدري ما تأويل قوله حتى طعن عمر». Аллахь, цо сенна аьннад дукха кхеташ вацар со цун маӀан, цул тӀехьагӀа Ӏумара урс теха моттиг нийсденнача хана, «فأمر صهيبا أن يصلي بالناس ثلاثا وأمر بأن يجعل للناس طعاما». ДӀа цхьан жугтичо дӀа Ӏуйра ламаза дӀа ма эттингехь, цо пхаьнтаж кӀал шозза-кхозза урс теха, цу урсагӀа дӀакхелхав Ӏумар ибн Хаттаб. Амма да цо дийха хӀамашта юкъера хӀама хиннад из. Веза-воккха хинна вола Даьла, укх Мадинат чухь дӀакхалхар далахь сона, укх Мадинат чухь дӀаволлар далахь сона, укх Мадинат чухь вахар далахь сона, гӀазот валар далахь сона, аьнна дийхад цо. ТӀаккха гӀазот дан мичад, Мадинате дехьа мичад, Ӏумара дуӀанна Дала жоп ма деннадий, цу метташка из Даьла моастагӀа Дала дӀанийсваь, Мадинат маьждиге чу ламаза дӀаэттача хана, цо из урс чудийтад, цу метташка венна а венна, Даьла Элча Абу Бакра юхе ровзата чу велла ва из. Даьла раьза хилва цунна. Цо аьлар, йоах, Сухайбага аьлар цо: кхаь ден кхаь бус нахага ламаз дайтаргда Ӏа, наха даа хӀама кийчделаш. «فلما رجعوا من الجنازة جاءوا وقد وضعت الموائد فأمسك الناس عنها للحزن الذي هم فيه». Ӏумар дӀавелла тхо Ӏочу ма кхаьччингехьа, яа хӀама Ӏооттаяь латтар, Ӏокховдаш саг вацар, Ӏумар дӀавенна де гӀайгӀане баха, цу тайпара низ хул латташ ва паччахь. Имам вийна а вийна, кхы а Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, е Ӏумар ибн Хаттаб дийна мел волаш йолча заман чухь бусалба дина зе дергдоацаш йола карт дий шоана аьнна, из карт тайхай. Из карт тайхай. Цох гӀайгӀане хиннаб уж. فجاء العباس بن عبد المطلب قال: يا أيها الناس، قد مات رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فأكلنا بعده وشربنا. ومات أبو بكر فأكلنا بعده وشربنا. أيها الناس، كلوا من هذا الطعام. فمد يده ومد الناس أيديهم فأكلوا، فعرفت تأويل قوله. Ӏокховдаш саг вацар, Пайхамара даь-воша Ӏаббас хьакхаччалца. Ӏаббас боккха болча асхьабех саг ва, Пайхамара даь хьисапе лелаваь саг ва из. ТӀаккха Пайхамара асхьабаш чӀоагӀа лерхӀаме хиннад цун къовл, тхьамада санна саг хиннав из, царна мажлисе нийсвенначул тӀехьагӀа. Пайхамара даьца леладеш дола гӀулакх леладаьд цунца, дагавалара а, йистхилара а, хьурмат лорадара а, цун къамаьлаца моттиг яра а. ТӀаккха Пайхамар дӀаваьлча асхьабаш хӀета-вета а, иштта воккхагӀа оттаваьча нахах саг хиннав из, цул безагӀа бола асхьабаш цу юкъе боллашехь. ХӀана аьлча Ӏусман, Ӏаьла, кхыбараш цул безагӀа ма бий. Из хӀама вайна гехь цо аьлар йоах. Ва нах, аьлар цо, Даьла Элча, укхул лакха йола сагото еннай шоана вайна. Цул тӀехьагӀа даар дуаш, малар-малаш хьадоагӀаш да вай, йоах цо. Пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа даа хӀама диад вай. Пайхамар дӀавеллача, цунна цӀагӀа даа хӀама диад, цул тӀехьагӀа даа хӀама дуаш лийннад вай. Абу Бакр дӀавеллача даа хӀама диад вай, кхы а менад вай. Аьнна, йоккха йола ши сагото кхы а яр вайна дӀаяьнна. Ӏумара васкет кхоачашдергда вай, хьаэца, аьнна, Ӏаббас ӀотӀакхайдар, тхо ӀотӀакхайда, яа хӀама яр оаха хьал, керттердар фуд, хийла цхьаволча дийшача саго оал. Цун бехказло гиса ший кхетадаь маӀан да из цо. Яр, дӀа, ялх саг, ялсмаленца кхаъ баьккха, иттанна юкъера ялх висача хана Ӏумар дӀакхалхача хана. Цу ялханнега хьаденнад Ӏумара паччахь харжар. Шоашта ялханна юкъера цаӀ харжа, аьнна. Духхьал цу ялх сага кийчъяь яа хӀама хиннай из, а общий наха кийчъяь яа хӀама хиннаяц, аьле оал цхьаволча дийшача саго. Амма бакъда укх Ахьнафа вий къамаьл хьадеш вар. Тхо чудехка берригаш нах Ӏохайшар, Ӏаббас хьавера, ӀотӀакховдаш саг вацар яхаш дола къамаьл царга ма даьдий цо. Даьд. ШоллагӀа, уж вожаш кхы Ӏохайша багӀа а бац, цар сиратага ӀотӀахьажача цу хана хьахул из. Цхьанне ший кхаж Ӏусмана беннаб, цхьанне Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа беннаб, цхьанне Ӏаьла беннаб. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа аьннад: «Со ер паччахь хургхилар валлаш вац. ХӀана аьлча ши кхаж укхун ба хӀанз, шиъ укхун ба, шиъ укхун ба. Ӏабдуррахьмана кхаж дӀабеннар паччахь хьахул, е биъ хул укхунгахь. Шо шиннех малагӀвар юхавоал», — аьнна, шаккхе йистхиланзар уж. Мадината го баьккхаб цо, цу кхаь ден, кхаь бус хотташ: «Ӏусман дикагӀа ва, Ӏаьла дикагӀа ва? Ӏусман дикагӀа ва, Ӏаьла дикагӀа ва?» Ши саг башха ваьннавар Ӏусмана. 100 процентов массане Ӏусмана аьлар. Цул тӀехьагӀа уж хьа а бийха, ас хьаннахаш Ӏохайша багӀа бац уж, кхаь ден, кхаь бус да конторе вӀашагӀкхийтта Ӏохайша, царна яа хӀама оттаеш да, из васкет дац Ӏумара, цо хьахайтад из, аьлар аз. Е сабаб вурудил хьадис ха ма дезий, нийсденнача моттиге ха ма дезий, тӀа Ӏаббас, е нах, е Ахьнаф бин Къайс, ераш чу муш боагӀаш цу чу. ТӀа е хьадоагӀаш да насс, ше Ӏамдалаш да ту ма дутий вай. Цо, цул тӀехьа Ӏусман хьавийха: «Аз хье паччахь отт вай». Ӏаьла хьавийха, Ӏаьлага аьннад цо: «Аз хье паччахь отт вай». Абу Бакр Ӏумара баьха никъ да хьа бе аьлча, хьабац аьннад цо. Бахьалургбац Абу Бакр Ӏумара никъ. Ну, сайна де, сайна могар де ма хьожаргва со. А Ӏусман хоржий, эггара хьалха мутӀахьа хургва со, аьннад цо. Ӏусманага аьннад цо: «Аз хье хоржий, Абу Бакр Ӏумара никъ хьа бахьа бе аьлча, бахьаргба аз», — аьннад цо. Ӏаьла хоржий, эггара хьалха мутӀахьа со хургва. Ӏусман паччахь ва шоана, аьннад цо, эггара хьалха цунга лаьцар Ӏаьла. Царна юкъера хӀама иштта хиннад, аьлар аз. ТӀаккха ер юкъерча наха цо яа хӀама кийчъяь аьнна даь къамаьлашта юкъера къамаьл хул. ТӀаккха ер хьадис Хьафиз аль-ХӀайсамечо Мажмаъу Заваидаш дийцад, цу чу йоах цо: «رواه الطبراني وفيه علي بن زيد وحديثه حسن وبقية رجاله رجال الصحيح». Керттердар фуд? Керттердар да, цо йоах, хьадис сахьихь да. Хьадис сахьихь да. Е хӀама хиннад, е хӀама хиннад. Е хӀама хинначул тӀехьагӀа фу хьакхетаду вай укх хӀамангахь мара, кхы мичад Ӏаламнаха тӀера дар дац. Е хӀама хиннад, Ӏумара васкет даьд, чубаьхкача наха яа хӀама йиъ, е болх нийса ба. Хьанна кийчъяьяр, мишта кийчъяьяр, сенна кийчъяьяр мара дац вай хьакхеташ дар тӀаккха. Цхьаволчо конторе багӀачарна кийчъяьяр йоах, шоллагӀчарна массанена юкъера кийчъяьяр йоах. Набада хьадис хьалуш дар массанена юкъера кийчъяь хӀама ба. Ӏаламнаха кхетадаьр из да. Е хьадис хьа мел дийца нах берригаш къамаьл цӀена долаш дола нах ба. Укх юкъе Ӏали ибн Зайд яха саг ва, укхун къамаьл тешаме да, хьадис сахьихь да тӀаккха. وأخرجه الحافظ ابن حجر العسقلاني яхаш волча имамо, хьадис сахьихь аьлча, хьадис хьасан оал вай цох, حسن لذاته оал вай цох. Амма да юкъерча наха ма цхьа хӀама да из, цӀена къамаьл яхар да из, достоверный хьадис яхар да из. Хьафиз ибн Хьажар аль-Ӏаскъаланечо доаладаьд ер къамаьл хьа Китабуль-Манакъиб яхаш долча жайна чу, МатӀалибуль-Ӏалия да из. Хьал керттердар мишта да, цо мишта доаладаьд хьажал из. Хьал паччахь хоржача хана халифато цхьа наха белгалбаьлча, царна яа хӀама кийчъяр суннат хилара аьнна доаладаьд цар. Ӏаскъаланечо кхетадаь маӀан яхац хьал: «كتاب التعزية باب صنعة الطعام لأهل الميت». Хьал укхо кхетадаь маӀан: таьзет дувцаш йолча метташка саг веннача цӀен наха яа хӀама кийчъяр. Хьал Хьафиз ибн Хьажар аль-Ӏаскъаланечо кхетадаь маӀан яр да, Амируль-Муъминин филь-хьадис ва из. ТӀаккха цун маӀан тулжа хул, Ӏумум да из цо хьалуш дола, хӀара Ӏадийса долаш дола, са никъе нийсденна долаш дола цу хьало, из конторе багӀа маӀан хьалацар. ТӀаккха хьадис хьасан да. Хьабибур-Рахьман аль-АӀзами яхаш боккха бола хьуффазашта юкъера мухьаддис вар, Ӏадахаш вӀаьшера хӀинда яр цо, укхун метташка тахькъикъ даьд цо, цу МатӀалибуль-Ӏалият яхача жайна, цу метташка йоах цо: «إسناده حسن», иснад хьасан да хьона цун, йоах цо. ТӀаккха тхьовра вай Ӏодийца долаш да из Ӏаишат хьадиси, Аба ХӀурайрат хьадиси дарий, саг венначул тӀехьагӀа са да веннав, са нана еннай, аз сагӀа лой, маьл дӀакхоачаргбий, къиношта кафарат дергдий, пайда хургбий, хургба, яхар из Ӏам долаш, суннат хилар хьалуш да маӀанаш да, и къаьстта маӀанаш чӀоагӀдеш хьадисаш да ераш, цар поддержка еш ераш. Отдельно хӀара хьадисаш далил дале а, но амма бакъда, гаьннара ӀойоагӀаш я цу ер хьал, ер а да, кхы а ер а да, кхы а ер а да, яха маӀанаш да уж. Кхы а ер тӀехьа а доагӀар да из маӀан чӀоагӀдеш цхьаькха. Из малагӀа да: ما رواه أحمد بن حنبل في الزهد عن طاووس بن كيسان. Имам Ахьмада «Аз-Зухд» яхаш дола жайнаш дийцад из. Абу НуӀайм ал-АсфахӀани яхаш волча имама «Хьилятул-Авлия» яхача жайнаш дийцад из. ТӀаус ибн Кайсан яхаш ва цун сага цӀерагӀа. إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا فكانوا يستحبون أن يطعم عنهم تلك الأيام، وفي بعض الروايات من يوم دفن الميت. ТӀавуса йоах, венна саг ворхӀ денна, ворхӀ бус каша чу барт хоаттам эцаш хул йоах. ВорхӀ денна, ворхӀ бус каша чу барт хоаттам эцаш хул. Цудухьа уж Элчан асхьабаш ворхӀ денна, ворхӀ бус саг дӀавеллача дийнахьа денз царна хьал, циггача денз царна хьал ворхӀ денна, ворхӀ бус дий, веннача сага даа хӀама дуадар леладеш суннат лоархӀаш бар. Хьал ворхӀ денна, ворхӀ бус. Хьаш боалабаь дӀадихьа. Хьал укх маӀано чӀоагӀа да из, из кхы а суннат хилар оагӀув, иштта хилар оагӀув хьа чӀоагӀа ю. Ер а Хьафиз ибн Хьажар ал-Ӏаскъаланийс «Маталибул-Ӏалия» яхача жайна чу хьадоаладаьд: وقال المحقق حبيب الرحمن الأعظمي: إسناده قوي. Хьал, إسناده قوي. إسناده جيد، إسناده صالح яхаш да къамаьлаш, حسن لذاته я حسن لغيره даржага дӀакхоачаш Ӏам долаш да истилахьаташ да, хьадис Ӏилма дийша волча сага ховш. وقال محمد بن أحمد السفاريني الحنبلي الأثري яхаш ва Ӏалам саг хиннав. Из дӀакхелха المتوفى سنة 1188, в 1188 году дӀакхелха ва, цхьан 1436 год дий. Ши бӀаь шу сов ха я из, ши бӀаь, ах бӀаь шу ха я из дӀакхелха. العالم بالأصول والحديث волаш, имам Ахьмада мазхӀаба волаш, усул Ӏилма, хьадис Ӏилма чӀоагӀа долаш ва Ӏалам саг ва из. Цо йоах: رواه أحمد في الزهد وكذا أبو نعيم في الحلية بإسناد صحيح إلا أنه مرسل. Хьал, بإسناد صحيح аьнна тешал даьд цо укх хьадиса. Мухьаддис ва, усули ва, ал-Асари ва. ТӀаккха йоах цо: إلا أنه مرسل, амма бакъда мурсал йолаш я цун, йоах цо, хьажац. Мурсал яхар фу яхилга да? ТӀавус табиӀинаш, асхьабаш кхийна саг ва. Бадр гӀазот лаьтта 70 асхьаб дагавоагӀачарех ва со оалаш хиннав, цо кхыбараш меттел. Значит, боккхий асхьабаш бӀаргагайнав из, но амма бакъда Даьла Элча бӀаргагайнавац. ТӀаккха Даьла Элчано йоах мича йоахар укхо, байна нах каша чу барт хоаттам эцаш ба йоахар, асхьабаша аьнна хила тара ма лорий укхо, но амма бакъда из мо къамаьл асхьабашкара хьаэцаш дац, пайхамарагара мара. ХӀана, самӀияташ, оал царех, самӀияташ да хӀама, пайхамарагара мара кхы дац. Асхьабо хьааьлча, пайхамарца аьннарг хьакхетаду из, но табиӀинех волчо аьлча, цхьан асхьабагахула хьахезад цунна из. Но амма бакъда цхьаболча Ӏаламнаха из даӀиф дакъа лоархӀ, но чӀоагӀа даӀиф яц, дукхагӀчар кхоачам беш хул из. Но цхьаькха цунна мурсалах дена а, цхьаькха шахӀид дена а цунна поддержка хиннаяций. Хиннай цунна поддержка. Но амма бакъда из ворхӀ денна, ворхӀ бус даа хӀама дуадар цар яхар, из дац из мурсал дар, из муттасил да. Цхьаммик хьадис Ӏилмах кхеташ волча Ӏалам сага ха дезаш дола дакъа да из. Цхьаммик кхеташ вар вий? Цунна. ХӀана аьлча, асхьабаша дора яхар укхо хьадисача части, فكانوا يستحبون, из шийна бӀаргадайна сурт да укхо хьадисача. Из муттасил да, цудухьа йоах укх Ахьмада, укх Ӏалам саго, Сафарини, цо йоах: إسناده صحيح. وروى منه متصلا أيضا وحكمه الرفع. Кхы а йоах укхо муттасил долаш дийцад хьона из хьа, цун цӀерагӀа. ХӀаьта къамаьл дийцад цо «مجمع الأخبار في مناقب الأخيار ولوائح الأنوار السنية» яхаш дола жай да цун. Второй том, 153 страница. Жай матбуӀ да, тахан долаш да. وصححه العلامة ابن حجر الهيتمي في فتاوى الكبرى. Фатава ал-Кубра яхаш дола жайна чу Ибн Хьажар ал-ХӀайтамечо из хьадис сахьихь даьд. Но амма бакъда цхьацца болаш ба Ӏаламнаха хӀанз Ӏодийца долаш да из хьадис. ХӀанз вайцига къаьстта, арахьа а, цхьацца йолча метташка из хьадис даӀиф да яхаш йола оагӀув отте гӀерташ ба. Из хьадис даӀиф я яхаш йола оагӀув отте гӀерташ ба. Амма бакъда, харцахьа да из чӀоагӀа. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, е хьиллат чу укхо хьадийца долаш да е къамаьл. Иснад хӀара долаш да, иснад сахьихь долаш да. Вот ер да из хьал, цу Хьиллатул-Авлияъ чу Хьафиз Абу НуӀайм ал-АсфихӀани яхачо дийца риваят дийца Ӏадувца да аз. КӀезига вай хагян йоале, вот къаьстта дийша нах, хьанга хьожаш хинначул тӀехьагӀа, цу дийшача наха шоаш хьукам дергдолаш аз хьадеча къамаьла. Сахьихь дийца. Хьала. قال الحافظ أبو نعيم الأصبهاني في كتابه حلية الأولياء. КхоалагӀа жузъе, 158-й странице, Дарул-Хьадис яхаш да тӀабӀати. ТӀабӀатага хьежжа страница жуз баш йола. Цига йоах цо, керттера дер тӀехьа доагӀар да. حدثنا أبو بكر بن مالك. Абу Бакр ибн Малик ва Абу Бакро дийцар сога хьа йоах. قال أبو بكر йоах: حدثنا عبد الله بن أحمد. Имам Ахьмад воӀи ӀабдуллахӀо дийцар сога йоах. قال عبد الله йоах: حدثنا أبي. Са дас имам Ахьмадо дийцар сога йоах. Имам Ахьмадо йоах: حدثنا هاشم بن قاسمо дийцар сога йоах. ХӀашим бин Къасимо йоах: حدثنا الأشجعي яхачо дийцар сога йоах. АшжаӀечо йоах: حدثنا سفيان الثوريс дийцар. قال سفيان الثوريс йоах: قال طاووسо аьлар: إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا فكانوا يستحبون أن يطعموا عنهم تلك الأيام. Венна саг ворхӀ денне, ворхӀ бусе каша чу барт хоаттам эцаш ва. Цудухьа Элчан асхьабаш ворхӀ денне, ворхӀ бусе наха даа хӀама телаш бар, сагӀа луш бар, суннат да яхаш бар. Вот ер хьадис сахьихь дий хӀанз? Хьажа вай, хьадис сахьихь дий вай, хьо хьажаш хинначул тӀехьагӀа эггара хьалха вай хьажа деза моттиг фуй? Иснад сахьихь дий? Иснад яхар фу яхар да? Ер хьадис, хьадийца дай баргаш болаш бий? Из хӀаравар тешаме вий? Шоай вӀашагӀкхийтта гулбенна къамаьл хьаэца йиш йолаш моттиг енай царна? ЦаӀ из да. Иснад сахьихь хинначул тӀехьагӀа хьадис сахьихь хилар яхар чӀоагӀа лакха, ер хьадисо хьалуш дола маӀан хадда доагӀаш дола къаваӀидашта духьал доацаш, шаз мункар доацаш дий. Цу шки цхьаккха къаваӀидашта духьал мичад хьа даа хӀама далар яхар дац. Значит, из Ӏиллат дац цунга. Иснад сахьихь дий хьажа деза мара кхы хилац вай тӀаккха. ХӀанз хьажа вай. Хьафиз Абу НуӀайм малув? Ахьмад бин ӀабдуллахӀ бин Магьран ал-АсбихӀани ва, 336-й год Ӏаваьв, 430-й год веннав. Хьафиз ЗахӀабечо йоах, малув из: الإمام الحافظ الثقة العلامة شيخ الإسلام أبو نعيم الأصبهاني الصوفي صاحب الحلية. Ер малув аьлча, йоах укхо, имам ва ер, хьафиз ва ер, сикъат ва ер, Ӏалламат ва ер, шайхул-ислам ва ер. وكان حافظا مبرزا عالي الإسناد تفرد في الدنيا بشيء كثير من العوالي. Царех хӀара тешал тоъаш да ер чӀоагӀа воккха Ӏалам саг хилара. Пхиъ тешал вӀашагӀкхетад укхунна. Укхо санна дай кӀезига болаш лакха къамаьлаш хьадаь цхьаккха чӀоагӀа воккха хьафиз вар ер, йоах укхо, суфи вар ер, йоах, чӀоагӀа воккха суфист вар ер, йоах. Ибн Таймията йоах, Даьла раьза хилва цунна, ер вувцача метташка йоах цо. Фатава ибн Таймия, МажмуӀул-Фатава яхача жайна чу барайтталагӀа том, 71 странице. Абу НуӀайм Ахьмад бин ӀабдуллахӀ ал-АсбихӀани, صاحب كتابة حلية الأولياء, ер жай яздаьд цо, والمستخرج على البخاري ومسلم яздаьд, وغير ذلك من أكبر حفاظ الحديث ومن أكثرهم تصنيفات. Эггара боккха бола хьадис, хьафизашта юкъера хьафиз ва, дукха жай яздаь ва, وهو أجل من أن يقال له ثقة فإن درجته فوق ذلك. Сикъат яхаш дола тешал цун кӀезига да, чӀоагӀа лакхе даржа хьафиз ва ер. ТӀаккха ер воккха хьафиз ва, укхун къамаьл цӀена да тӀаккха. Но амма бакъда шун тӀехьа воагӀаргвар мишта ва? ВӀашагӀкхийтта вий ер шиъ? Ала, 336 год дер Ӏаваьв, 430 год дер веннав. Абу Бакр ибн Малик ва, из ثقة صالح زاهد ва йоах хьафиз ЗахӀабечо. Имам Даракъутнечо йоах: ثقة زاهد قديم ва из йоах. Сикъат яхар عدل ضابط яхар. Сикъат вале уже той тешал да из, кхы хӀама дезац, укхун къамаьл цӀена да. Но мича хана Ӏаваьв ер? 264 году, 74 Ӏаваьв, 368 год веннав, а воша 336 Ӏаваьвар, ер леча хана ткъаь шийтта шу даьнна вар. Хьафиз Абу НуӀайм, значит, чаккхе вӀашагӀкхийттав, укханна юкъе цхьаккха хӀама дац. ТӀаккха амма бакъда Абу Бакр ӀабдуллахӀ бин Ахьмадах кхийтта вий вӀашка? ӀабдуллахӀ бин Ахьмад хатта везаш ма вий, воккха хьафиз ма вий, имам Ахьмада воӀ ва. ТӀаккха ثقة ثبت حافظ яхаш дола кхо тешал цхьан дарга мураккаб долаш, эггара лакха дола тешал да из. Из 213 год Ӏаваьв, 290 год веннав. А ер 274 год Ӏаваьвар. Ялхайтта шу даьнна вар, ер леча хана яр. ХӀа, вӀашагӀкхийттаб тӀаккха. Ер сикъат ва, ер сикъат, ялхайтта шу даьнна вар. Акхарна юкъе саг хиннавац. ХӀа, имам Ахьмад ераш вӀашагӀкхийттарг ховш ма дий, имам Ахьмада мутаӀаллим вар, цун муснад хьадисара Ӏабдуллахь ма вий. А, имам Ахьмад 164 год Ӏаваьв, 264 год веннав. ТӀаккха укхун воӀ воккха хиннав. Имам حقا وشيخ الإسلام صدقا الفقيه المجتهد إمام أهل السنة الحافظ الحجة صاحب المذهب ва хьона из йоах имам Захьабечо. Имам Ахьмад хетта везаш вац. Но керттера фу да вайна, имам Ахьмад веннав 241 году. Хьашим ибн Къасим ва йоах из, йоахар цо. Захьабечо йоах, Хьашим ибн Къасим малув? الحافظ الإمام شيخ المحدثين ва хьона из йоах. Амма чу хана ваьв. ТӀаккха йоах цо, Абу Назр ва Хьашим бин Къасим ва из. Цо къамаьл: سمع ابن أبي زينب وشعبة وأبا إسحاق الأشجعي. Хьал, Захьабечо йоах, Аба Исхьакъ ал-АшжаӀечунга къамаьл хьадийцад тхо. ТӀаккха ер Ӏаваьв, веннав ер 205 году. Ер 205 году веннав. А имам Ахьмад 144 году Ӏаваьвар. Шовзткъа шу даьнна вар имам Ахьмад ер леча хана. А, вӀашагӀкхийттаб. Значит, иснад сахьихь долаш ӀадоагӀаш да вай. А ер 181 году Ӏаваьвар, 205 году веннавар. Малув ер? Захьабечо йоах: الحافظ الثبت الإمام, воккха хьафиз, дикъра хьафиз ва. АшжаӀи. Аба Исхьакъ ал-АшжаӀи ва из, укхо цунгара къамаьл хьаийцар. ТӀаккха ер шиъ вӀашагӀкхийттав, хӀана аьлча 181 году мара венна вац ер. А вож Ӏаваьвар вай лакхе Ӏавийцар. Цул хьалха Ӏаваьвар вай дукха. Ер шиъ вӀашагӀкхийттав. ТӀаккха ер Суфьян ас-Савречунгара къамаьл хьаийца ва хьона йоах хьафиз Захьабечо. Суфьян ас-Саври 90 год Ӏаваьв, 161 году веннав. А ер 181 году мара венна вац. ТӀаккха вӀашагӀкхийттаб ер шиъ, акхарна юкъе цхьаккха саг вац. А Суфьян ас-Саври ма вувц везаш ма ву, шейхуль-ислам, имамуль-хьуффаз, саййидуль-Ӏамилина фи заманихӀи аль-муджтахӀиду ва хьона из йоах хьафиз Захьабечо. 90 год Ӏаваьв, 161 году веннав. ТӀаккха укх Суфьян ас-Саврийс йоах, ТӀавусо аьлар, хьал, ТӀавус 39 год Ӏаваьв, 106 году веннав. 90 год Ӏаваьв Суфьян, ялхайтта шу даьнна хиннав ер из леча хана. Хьал, хӀара вар хьафиз волаш, хӀара вар воккха имам волаш, цхьа саг юкъера дӀавенна воацаш хьадоагӀаш да иснад даӀиф да мишта оал. Цудухьа хьафиз Ӏалламат ибн Хьажар аль-ХӀайтами, хӀанз вай Ӏавийца волаш ва, е Сафрави, вай хьафиз Суютечо иснадо сахьихьун яхаш цар хьадаь тешал дий, вот из санна къамаьл да. Далла ваьвен укх хьадиса даӀиф да яхаш дола моттиге воаллаш вар, е хьадиса хӀама ца ховш ва из, е шийна ховш йола Ӏилма къайлакхухьаш ва из. КхоалагӀа никъ багӀац цунга. Шаккхе оагӀорахьа сацадекхар ва из. Ца ховр дувцаш яц цо, Ӏилма къайлакхухьаш чӀоагӀа йоккха фаида да йоах цунна. Хьал ер хьадис сахьихь да. Цудухьа ер доккха шахӀид да, ер отдельно хилча тоъаш дар, да Ӏабдуллахь бин Жарира хьадис тахсис де. ХӀа, акхар дийцарца хьадакъа да, акхар дийцарца хьадакъа да, ер тӀехвелхе да каде вӀашагӀкхийташ да, ер сагӀа дала воаллачоа Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийташ да, сагӀа даларе Даьла хьоахаваре суннат да, кадара вӀашагӀкхетар карахӀат да яхаш ши маӀан соцаду укх шин хьадисо, Укх хьадисал хьалха ма тхьор хьадиса цаӀ, шиъ, кхоъ хьадис, марфуӀ долаш пайхамарагара хьадоагӀаш доккха ши хьадис, кхы а Ӏумум долаш хьадоагӀаш дола къаваӀидаш соцадаь доккхача декхера даккхалур вай из. Амма бакъда керттера цхьаькхаза хьадакъа да вай, вай къамаьл кӀезига дӀаяхьа лой а, е цхьаькхаза хьадис Ӏа тӀатеха, аз хьабелгалдаь, хьакхоачашъергья вай укх оагӀорахьа. Къаьстта пайхамар ше яа хӀама юаш ваьгӀа хинна хилар тезет. Саг веннача дийнахьа кашамашкара воагӀаш ваьча а ваха, цу веннача сесаго устагӀа бийхача а бийха. Вот цу хӀамано массадола хӀама хьачӀоагӀду хӀанз вай Ӏадийцар. Кхы а геттара хӀама чӀоагӀдеш йола оагӀонаш тӀехьара оагӀув я из. Хьадис хьадийцар хьафиз ат-Тибризи ва, Мишкатуль-Масабихь яхаш дола жайна чу, фи бабиль-муӀжизат яхаш дола баб да, хьадиса номер я, ракъмуль-хьадис оал цох, 5942-й номер я цун. Цу чу цо йоах: عن عاصم بن كليب عن أبيه عن رجل من الأنصار. Ӏасим бин Кулайбо ший дас йоах, ансарашта юкъера цхьа саго йоах. Хьал, е ансара саг вий? Е рави ва? Е венна саг ансарех ва? Вац йоах цар. Веннар ансарех хила тарлу, кхыча риваятага хьадоагӀе, мухӀажирнех хила тарлу. Укхаза хьавувцар рави ва. Цо йоах: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في جنازة فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على القبر يوصي الحافر يقول: أوسع من قبل رجليه، أوسع من قبل رأسه. فلما رجع استقبله داعي امرأته فأجاب ونحن معه، فجيء بالطعام، فوضع يده ثم وضع القوم فأكلوه. فنظرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يلوك لقمة في فيه، ثم قال: أجد لحم شاة أخذت بغير إذن أهلها. فأرسلت المرأة تقول: يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إني أرسلت إلى النقيع ليشتري لي شاة فلم توجد، فأرسلت إلى جار لي قد اشترى شاة أن يرسل إلي بثمنها فلم توجد، فأرسلت إلى امرأته فأرسلت إلي بها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أطعمي هذا الطعام الأسرى. رواه أبو داود والبيهقي في دلائل النبوة. هذا لفظ الحديث في المشكاة. Мишката чу Тибризечо хьадаь къамаьл чакхдаьккхар вай. Цу хьадиса къамаьл да цо йоах, цу ансарех цхьан саго йоах, пайхамарца цхьана саг дӀаволла дахар тхо йоах. Кашамашка хьалкхаьчача лахьт даьккха даланза дар йоах. Юхе хьатӀавена, кертагахьара, когашкахьара шерагӀа даккха аьлар цо йоах. ДӀа а велла тхо чудоагӀаш, цу веннача сага сесаго вайта саг духьал вера. Яа хӀама яа Ӏаш туллаш шуга аьнна. Дале аьнна пайхамар хьалха волаш тӀатта Ӏочудахар тхо, даха-даха Ӏохайшар тхо, яа хӀама Ӏооттаяь латтар, Ӏоткъайда пайхамаро хьаийцар, пайхамар зе а йир, оаха яа хӀама йир. ТӀаккха пайхамаро дулх юха хьаарадаьккхар. Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم, даь пурам нийса боацаш бийнаб ер устагӀа. Сесаго саг хьа а вайта аьлар: يا رسول الله, НакъиӀ базар тӀа устагӀа эца саг вахийтавар, ший бацар устагӀа. Цу лоалахочунгара устагӀа хьачубайта аьнна, аз ахча дӀалургда аьнна саг дӀачувахийтавар, ший цӀагӀа вацар из. Сесаг волча сага вахийтар, цу сесаго хьачубайта бар из, я Расулаллахь. Дале дӀале хье дӀа къеча наха дӀале а сагӀа, лийсача наха дӀале а сагӀа дӀабаьхьийтар из. Ер хьадис Абу Давуда Сунанашка дийцад хьона. Ер хьадис Байхьакъечо Далаил-Нубувваташ дийцад хьона, Хьафиз Тибризечо. Но амма бакъда, тахан вайна хьалхашка дадаш долаш да Абу Давуда нусхаташ вай хьадийлача, امرأة цхьан кхалсаго вайтар саго аьнна доагӀа. А укхо йоах Абу Давуда, веннача сага сесаго яхаш хьада хьона цун нусхат. Амма бакъда кертера дар малагӀа дар да тӀаккха. Аль-Хьафиз Мубаракфури яхаш воккха имамо Тухьфатуль-Ахьвази яха жай да, Сунан Тирмизина тӀехьа шархь да, цу чу цо йоах. Ер хьадис дамир йоагӀаш яр, йоах, веннача сага сесаг хуле прямой доказательство да хьона ер хьадиса. Йоах, цун духьал мел доагӀар кхыча маӀан дӀатӀахьакха хьадеш хул хьа йоах. Но амма бакъда йоах, сона хеташ дар фуд аьнначул тӀехьагӀа йоах цо цу хьадисагахь, ер Мишкат риваят дӀа хьаяздеча хана ца ховш Ӏодаьккхача санна хет сона из йоах. Абу Давудашка امرأة аьнна латтандаь, имам Ахьмадашка امرأة من قريش аьнна латтандаь хет сона из. Но амма бакъда ца ховш дӀа метташкара тӀера аьнна хила тарлу, укх метташка. Ца ховш Ӏояздаь хила тарлу, ховшехь риваят хьадоаладаь хила тарлу. Цудухьа шке, цу Хьафиз Тибризечо ше хьадоаладаь риваят ца ховш доацаш, боккъонца нусхатагахь из латташ дале, из хьадис тоъаш да, шац дац из, сабит хул из тӀаккха. Абу Давудагара хьадувцаш да цо из, йоах, Ахьмад МаӀбад Ӏабдул-Карим яхаш устаз доктор волаш, тахан заман чу أعلم المعاصرين في علم الحديث، فخر علماء العصر، شيخ المحدثين، مسند العصر оал вай цох. Ӏаламнах да цо тешалаш, тахан заман чу эггара воккхагӀа волаш вола Ӏалам саг ва из. Цо йоах, хьажал, аз дӀа а хетта сога цо хьадаь къамаьл да из, Мисри, хьажал, ер Абу Давуда Сунанашка хьадоагӀа, ер Тибризечун нусхат да, ше Ӏа цо Ӏояздаь. Цу тӀа из латташ яле замир, из тоъаш да йоах цо. Но амма бакъда гӀалат тӀехьа дӀа нусхахаш оал цар, яхаш, нусхаташ хьатӀаяздаьча хана Ӏояздаь хила тарлу из. Имам Албанечо тахькъикъ даь долаш да Мишкат нусхат, цо ший кулгаца яздаь нусхат да, хьона цу тӀа латташ дале тоъаш да хьона из аьлар цо. А Албанечо тахькъикъ даьчо امرأته аьнна латташ да. Албане ше таӀликъ даьд: أي زوجة المتوفى, веннача сага сесаг я хьона укхо ювцаш яр аьнна. Цудухьа шке, ер дамир йоагӀа яхаш да къамаьл да, туллашагӀа да. Дамир йоагӀача Мишкат риваятагахьа. ТӀаккха значит ер хьадис прямой далил да. Сенах хов вайна из цу чу хьайоагӀаш я? Хов. Из тахан а, тхьовра хьалхагӀа а, из тахка дезаш болча Ӏаламнаха, боккхача Ӏаламнаха цу чу йоагӀа яха риваяташ дӀадихкан да. Цунца раджихь да вай из дамир йоагӀа яхача, оагӀув ши маӀан, ши хӀама башха кхеташ вай маӀан дарий, Абу Давуда Сунанашка ца ховш тӀера яьккха а хила тарлу, Тибризечо ца ховш Ӏоттаха а хила тарлу. Шаккхе цхьатарра латташ да вай из. Аллахь, имам Ахьмада чу хьадоагӀаш да امرأة من قريش аларо, кӀеззига укхун оагӀув хьаллоацаш я яха моттиг мери, но амма бакъда укх Ӏаламнаха дӀадехкаро, цхьаькха боккхача Ӏаламнаха امرأته яхаро, ер оагӀув котъяьккх. ТӀаккха значит ер оагӀув тоъаш я. Замир цу чу йоагӀа аьннараш ба Аль-Ӏалламатуль-факъихӀ Бурхануддин аль-Хьалби. 753 год Ӏаваьв из, 841 году веннав из, «ГӀуньятуль-мутамалли шархьу миньятиль-мусалли» яхача жайна чу имам Тибризечо Замир хьайоалаяьй, ер хьадис далил да, суннат да, Жарир хьадис хьадаккха Ӏаттахь деза аьнна хьукам даьккхад цо. Ер воккха факъихӀ ва, хьафиз ва. ШоллагӀа из доагӀа аьннар Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани ва, аш-ШафиӀи ва, хьанафи ва. «ХӀидаятур-руват ила тахрижи ахьадисиль-масабихӀ валь-мишкат» яхача жайна тӀа «имраатихӀи» аьнна цо риваят хьадоаладаьд, Албанечо, Ӏалламатуль-Албанечо цун тахькъикъ деча метташка таӀликъ даьд цо, «ай завжатуль-мутаваффа ю хьона цо ювцаш яр» аьннад цо. Къала аль-хьафизуль-факъихӀуль-Ӏалламат мулла Ӏали Къари. 1014 году веннав ер. Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани 852 году веннав ер. «Миркъатуль-мафатихӀ шархьу мишкатиль-масабихӀ» яха хьадис, укхун мехка бахьс яь я укхунах. Ер хьадис далил да, ер хьадис бух ба, прямой доказательство я, вай Ӏаламнаха карахӀат да яхачар мел дийцад хьадаккха мара а дац. Таьзет, даа хӀама даар, суннат хилар мича хана тӀехбаьнна кхалнаха а дац, бой рузкъа тӀара дац, кад аьнна вӀашагӀкхийтта цу оагӀорахьа дац, Даьла духьа веннача сага сагӀа ле, е Даьла хьоахаве вӀашагӀтехача наха хӀама отте, е хьаьшашта чуоттае, суннат да хьона яхаш дола хӀаманна чудихьад цо ер. КхоалагӀа ер доагӀа аьнначарна юкъера аль-Ӏалламатуль-мухьаддисуль-факъихӀу ТӀахьтӀави ва, 1231 году веннав из, «Хьашиятун Ӏала Маракъиль-фалахь» яхаш хьашия да цун. Цу ТӀахьтӀавечун, «Хьашияту ТӀахьтӀави Ӏала Маракъиль-фалахь» да из. Цу чу ер хьадис Тибризечун риваятага «имраатихӀи» аьнна хьа а доагӀа, таьзет, даа хӀама даа мегаргда аьнна моттиг я цун. ПхелагӀа аль-Ӏалламатуль-факъихӀ Ибн Ӏабидин, Ибн Ӏабидин чӀоагӀа цӀихеза воккха Ӏалам саг ва, факъихӀ, усули, мухьаддис волаш, 1252 год венначарех ва из, «Раддуль-мухьтар Ӏала Дурриль-мухтар» яха жай да цун. Цу чу ер хьадис хьужжат оттадаьд цо. КарахӀат да, таьзет, хӀама даа яха жоп да из, но амма бакъда ер хьадис хьадоаладаьд цо, Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихӀи ва саллам, цу саг веннача сага сесаго чу а вийха, цунга яа хӀама йиътаяр, амма бакъда единичный случай мара яц ер, прямой далил хьадоаккхаргдац вай, йоах цо, но Замир йоагӀа, йоах цо, вайна дезар керттера из да, Замир йоагӀа, йоах цо. ЯллавгӀар Ӏалламатуль-факъихӀуль-мухьаддисуль Мадинатиль-Мунаввара Шах Мухьаммад Ӏабдуль-ГӀани аль-Муджаддидий Дахлави яхаш ва. 1235 году Ӏаваьв ер, 1296 году веннав, «Инджахьуль-хьажа шархьу сунани Ибн Маджа» яха жайна чу, йоах, укхун Абу Давуда сунанашка хьадоагӀаш дола риваят Замир йолаш да, йоах, кхаметтали. ВорхӀлагӀа аль-мухьаддисуль-кабир Шамсуддин аль-Ӏазим Абади яхаш ва имам ва, 1324 году веннав ер, «Ӏавнуль-маӀбуд фи шархьи сунани Аби Давуд» яха жай даьд цо, ер хьадис Ӏадоаладеча метташка цу чу, йоах цо, цу хьадисагахь цу чу йоах цо: «Фаламма раджаӀа истакъбалахӀу даӀи имраатин», аьнна, пайхамар чувоагӀача хана цхьан веннача сага сесаг, цхьан кхалсага, цхьан кхалсаго вайта саг духьалвера цунна, йоах. Цига йоах цо: «Ай би танкири имраатин». Имраатин аьнна долаш. ТӀаккха йоах цо: «Каза фи ннусахиль-хьадира». ХӀанз ер дӀадувцаш дола нусхаташ да, йоах, Абу Давуда сунанаш да яхаш дола. Цараш массанахьа сога хьакхаьчачарга массанахьа имраатин аьнна латт, йоах цо. «Ва филь-мишкат даӀи имраатихӀи биль-идафати илад-дамир, къала аль-къари: ай завжатиль-мутаваффа». Амма бакъда Мишкато хьадиса чу тӀа ма имраати, веннача сага сесаго аьнна вайта воагӀа, идафат даь, мулла Ӏали Къари зама, цига йийцар имраати яр, завжатиль-мутаваффа, веннача сага сесаг я хьона, йоахар, йоах. Цу тӀа такърир даьд цо, из хьадис такърир даьд цо, Мишката чу из доагӀаш хилар такърир даьд цо, керттера из да хьона, цо фу йоахар: «Ва филь-мишкат даӀи имраатихӀи», йоах цо. Мишката чу «даӀи имраатихӀи» аьнна хьадоагӀа, аль-Ӏазим Абади воккха мухьаддис ва. ИйслагӀа, бархӀлагӀа, фадилатуль-устаз аль-Ӏалламатуль-кабир аль-мухьаддис ИсмаӀил бин Ӏусман аз-Зайнал-Ямани яхаш ва, воккха мухьаддис волаш, факъихӀ волаш Ӏалам саг ва. 1352 Ӏаваьв из, 1414 году веннав из, жай даьд цо: «РафӀуль-ишкали ва ибтӀалуль-мугӀалат фи хьукмиль-валимати мин ахӀлиль-маййити баӀдаль-вафат», аьнна, къаьстта саг венначул тӀехьагӀа таьзета, сагӀийна, Даьла хьоахавеча наха даа хӀама далар суннат да хьона аьнна жай даь, цу жайна чу ер хьадис хьа а доаладаь, ер хьадисаш Замир йоагӀаш хилар, цу боккха, укх хьадиса тохкам бе жай даьд цо, Замир йоагӀа, йоах цо. Ӏали ЖумӀати дукха наьха мел волаш, Мадинате 1910 год, ер двухтысячный год хьатӀакхаччалца цу оагӀорахьа дарс хьехаш вагӀа, шовзткъа урок хьехаш вагӀа, КаӀбата маьждиге чу, да, тавхьидият йолча мадрасате, цхьаькха мадраса ши цӀагӀа, 30 минута мара суткана беш воацаш, воккха къахьегаш факъихӀ, мухьаддис волаш Ӏалам саг хинна саг вера, Ӏалам наха вовзаш. Хьадис Ӏилмагахьа чӀоагӀа боккха болх баьча Ӏалам наха саг вера. Укхун тешал дар Ясин Фадани ва Хьафиз ГӀумар, Ӏалам наха тешал хьадаьд. Боккха Ӏалам саг вера. Хьадис Ӏилмагахьа цу Ясин Фаданичо йоах, Ясин Фаданичо йоах, е хьадис Ӏилма болх чӀоагӀа бовзаш, е хьадис Ӏилмагахьа кӀоарга вахачарех вар хьона ер. Ясин Фадани мусниду дунья. Дунен цӀихеза мухьаддис ва Ясин Фадани. ИйслагӀвар ал-имам ал-мухьаддис Насируддин ал-Албани ва, 1419 год венна ва из, «Тахриджу ахьадиси хӀидаяту руват» яха жайнаш тхьовра Ибн Хьажар Ӏаскъаланичо хьайоалаяь, «Имраатихи» яха замир нийсса я хьона, цо ювцаш веннача сага сесаг я хьона, Мишкат риваят иштта да хьона, йоах цо. 10-лагӀвар العلامة الفقيه الأصولي المحدث الكبير الرباني، عضو هيئة كبار العلماء في الأزهر الشريف، نور الدين علي جمعة، مفتي الديار المصرية سابقا. Фатаваш да цун, цун фатавашка цу Ӏали ЖумӀата, воккха мухьаддис, факъихӀ, усули, ал-муфассир волча имам ва из, цо замир йоагӀа, хьадис хьужжат да йоах. 11-лагӀвар ал-устаз доктор Юсуф ал-Хаттар Мухьаммад ас-Сури ва, фи китаби ал-МавсуӀатул Юсуфия яха жайна чу, е хьадис хьадоаладаь, Мишкат риваят хьадоаладаь, из моттиг цо яь хьажал, е цхьайтта Ӏалам саг ва уж. Тхьовра денз хьабоагӀаш бола, хӀара вар воккха факъихӀ, усули, наккъад волаш, мухьаддис волаш, акхар цу чу замир йоагӀа йоах, тоъаш да вайна из даккха. ХӀа, тоъаш да вайна из даккха. Вокхар ягӀац яхаш, чӀоагӀа я акхар версташ, йоагӀа яхачар версташ. ТӀаккха е хьадисо, кхы а вай Ӏамал дийца луш да къамаьлашта юкъера къамаьл соцаду. ТӀаккха фу да цох, фу соц цох? Цох соц цох. Катиан вӀашагӀкхийтта дац вай, да, кераста наха еш йола, да, поминкаш оал-кх вай цох. ГӀайгӀа енна сага гӀо дергда вайна Ӏохайша, цун метташка цунна гӀо а деш Ӏохайша, катиан вӀашагӀкхийтта дац вай. ШоллагӀа, тӀехьа баьхка кхалнах вӀашагӀтеха дац, е веннача сага васкет даь доацаш дисса бой рузкъа кхатар дац, моттийта а дац. Е наьха декхараш доахкаш дӀа а ца луш, наьха хьакхийтар дац. Духхьал хьайгара сагӀа ле воалл хьо веннача сага, е хьаьший чу отте воалл хьо, е Даьла хьоахаве нах вӀашагӀтеха воалл хьо, Даьла Элчан суннат тӀа кхаьча тӀехьа да цу муш метташка, васкет дой парз да. Вот из эггара кертера оагӀонашта юкъера оагӀув я. ТӀаккха цу Жарир хьадиса фу ду вай тӀаккха? Жарира хьадисашта юкъера хьадис ма доагӀий. Цу хьадисагахьа цо аьннадар, Ӏабдуллахь бин Жарир яхаш вола имамашта юкъера имам ва-кх из: «كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعة الطعام بعد الدفن من النياحة», яхаш долаш да хьадис доаладаьдар цо. А, ер да из хьадис. Цхьаболча Ӏаламнаха, цхьаболчар йоах, цу Жарира хьадисо тхьовра вай дийца долаш да Ӏаишата хьадис, цу веннача сага сесага, цу цхьа кхалсаг еннача хана саг хьа а вена, нанна нийсса васкет даь дац, сагӀа долча маьл дӀакхоачабийса, кхоачабу хьона яха хьадис, е да венна нийсса дӀакхоачабийса яха хьадис, иштта хьадисаш тахсис ду. Е хьадис прямой доказательство да, таьзет вӀашагӀкхийтта Ӏоховшараи, цига яа хӀама яраи, из карахӀат хилараи, из бидӀат хилараи де йиш йоацар яхаш да, е Ӏабдуллахь бин Жарира хьадис кхувлаш. Е хьадис мара цхьаккха хьадоаладеш цхьаккха далил дац. Хьадис оал вай укхунах асхьабо даь долаш да къамаьлашта юкъера къамаьл долга. Массанега цхьаккха вайна ха дезаш цхьа хӀама да, ер пайхамара къамаьл дац шоана. Хьал из, саг гончал даь вӀашагӀкхий, цига Ӏохайша, цу метташка яа хӀама яр тӀехьавелхарал лоархӀар оаха, тӀехьавелхар санна лоархӀар оаха яхар, Элчано йоах, йоахац хьона цо. Даьла Элча вац хьона къамаьл хьадер, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Е берригаш асхьабаша йоах, йоахац хьона цо. Тхо Элчан асхьабех цхьа тоаба мара йоахац хьона цо. Хьал вай Ӏамал дийца пайхамара къамаьлаши, дуккха Элчан асхьабаша дийца къамаьлаши цхьан никъ нийсса цхьа хӀама мара дац хьона из, амма бакъда цу хьадисагахьа ши, кхо риваят кхаь тайпара хьадиса хьадис да хьона из. Кхаь саго хьадиса къамаьл да хьона из. Хьалхардар. Имам Ахьмада ший Муснада чу хьадис да из хьадис. ШоллагӀа, Ибн Маджа Сунанашка хьадис да из хьадис. Ибн Маджа Сунанашка хьадис, хьадис да: «كنا نرى الاجتماع إلى أهل الميت وصنعة الطعام من النياحة». Ибн Маджа йоах, عن هشام بن بشير، عن إسماعيل بن أبي خالد، عن قيس بن أبي حازم، عن عبد الله بن جرير. Ӏабдуллахь бин Жарира аьлар йоах: كنا نرى الاجتماع إلى أهل الميت. Саг венначул тӀехьагӀа цун цӀен наха болча вӀашагӀкхийтта Ӏохайша дагӀар, وصنعة الطعام, цу метташка яа хӀамаш кийчъяр, من النياحة, тӀехьавелхарах лоархӀар оаха. من النياحة лоархӀар оаха яхар цун къа, цу тӀехьавелхара къа санна лоархӀар оаха. КарахӀат хул из, тӀаккха вӀашагӀкхетари яа хӀама яри. Вот хьадис сахьихь дий ер хьадис? Хьадис сахьихь дац. Иснад сахьихь дац. ХӀана дац иснад сахьихь? Ер Хушайм ибн Башир мудаллис ва, сикъат ва, сабат ва, мудаллис ва. Из мудаллис яхар малув? Цхьа саг юкъера дӀа а воаккхаш къамаьл деш вола саг ва из. Хьал Ӏабдуллахь бин Жарир пайхамара асхьабех саг ва. Къайс ибн Аби Халид табиӀинех саг ва, сикъат ва, сабат ва, من رجال البخاري ومسلم ва. ИсмаӀил бин Аби Халид сабат ва, сикъат ва, من رجال البخاري ومسلم ва. Ер кхо саг хатта цӀена ва. Но амма бакъда ер Хушайм мудаллис ва. ИсмаӀила аьлар йоах, укхо цхьайолча хана юкъера саг дӀа а воаккхаш оал. ТӀаккха хьадис даӀиф, иснад даӀиф да, цох мутабаӀат или шахӀид деза. Вот мутабаӀат дий хьона, имам Ахьмада дийцад ер, Наср ибн Баба йоах, ИсмаӀила аьлар аьнна иштта. А Наср ибн Баб متهم بالكذب ва йоах имам Бухарийс массане а. متهم بالكذب хилча цун къамаьл цхьаккха оагӀора хьаэцаш дац, оапаш бувцаргбий хьо аьнна юхатеттачарех ва из. Укхун гӀо де а пайдана дац из, кхычун гӀо де а пайдана дац из. Кхетий? МутабаӀатан пайдана дац из. ولا يتابع عليه, шийна цхьаккха лоархӀаш даха хӀама дац из тӀаккха. Цхьаккха а да цар цхьа къамаьл дар. Вот, Ӏаббад ибн Ӏаввама йоах аьнна ТӀабаранечо цох МуӀжамул Кабира чу дийцад ер къамаьл хьа. ИсмаӀила йоах аьнна хьал, ер Ӏаббад ибн Ӏаввам, ер сикъат ва, сабат ва, мудаллис вац. Вот укхо хьадийца риваят эггара асахьа хул. Хьал укхо йоах, ИсмаӀил бин Аби Халида аьлар, Къайс бин Аби Хьазима аьлар, قال جرير بن عبد الله аьлар шийга: يعددون الميت بعدما يدفن؟ قلت: نعم. قال: كنا نعدها النياحة. Саг венначул тӀехьагӀа Ӏохайше венна саг хеставой оаш? Е венна сага цӀен нах хеставой оаш? Хеставу. Оаха-м тӀехваларах лоархӀар из. Хьал укхо хьадийца долаш да къамаьл, Ӏабдуллахь бин Жарира йоахар, Къайса аьлар, ИсмаӀила йоахар яхаш да Ӏаббада хьадийца къамаьл, Ӏабдуллахь бин Жарира йоахар, Къайса йоахар, ИсмаӀила йоахар яхаш да, хьа Хушайма дийцачун духьал да. Наср ибн Баба дийцачун духьал да. Наср ибн Баб متهم بالكذب ва, оапаш бувц аьнна юхатеттачарех ва. А Хушайм цхьа саг юкъера дӀаваха аьнна хаьдда тешаме дац, а ер хаьдда тешаме ва. Укхун къамаьл хьалха доаккх вай тӀаккха. Но амма бакъда вокхар къамаьл укхун духьал дац. Фу оал вай? Цу тайпара вӀашагӀкхийттача наха кийчъяь яа хӀама оал вай цох. Хьал Ӏаламнаха хургда из меттиг. Цудухьа белгалдоахаш никъ да яхаш, цудухьа шке фу хул? Вай хьа мел деллаш да фикъхӀ жайнаш ма доагӀий: صح عن جرير، صح عن جرير، صح عن جرير яхаш. ДагӀац? ДоагӀа. Цу Ӏабдуллахь бин Жарира цӀерагӀа сахьихь долаш къамаьл да хьадоагӀаш. Саг венначул тӀехьагӀа цу метташка вӀашагӀкхийтта Ӏохайша шул тӀехьа сага яа хӀама яр карахӀат да аьнна сахьихь долаш хьадоагӀа, а хӀанз вай даӀиф да яхачунна хьайоагӀа асар. Мишта хул из тӀаккха? Но амма бакъда ер Ӏаббад ибн Ӏаввама хьадийца долаш да къамаьл, цу къамаьла тӀа вӀашагӀкхийтта багӀаш бараш уже сахьихь да, хӀана аьлча цу къамаьла мутабаӀат даьд вай Хушайма риваята. Из да диъ мазхӀаб волча Ӏаламнаха хьадийцар. ХӀана аьлча мукъаййад долаш дийцад цар из массане а. ШафиӀийчар شدة الاهتمام بأمر الحزن йоах. Цудухьа шке хьажал, цхьаккха мазхӀаб теркалдаь доацаш, цхьаккха хӀама теркалдаь доацаш, общий хьадисаш вай тӀатайжачул тӀехьагӀа, ер хьадоагӀаш да къамаьл, марфуӀ долаш пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш да къамаьлаш, сагӀа ле яхаш, Ӏумум долаш хьадоагӀаш да, къаьстта веннача сага сагӀа ле йоах, къаьстта веннача сага сесаго чувийхача хана яа хӀама юаш хиннав, шоллагӀа асхьабашца хьанна шинна кхаьнна васкет даьд, кхо асхьабаш дуккха бараш ворхӀ тайна варгу сагӀа луш бар йоах, но Жарира тӀехваларах да аьннад аьнна цхьа къамаьл доагӀа, амма бакъда дӀа хеста вӀашагӀкхийтачарна аьнна новкъа белгалдаьккхар цо. Хьажал, Ӏамал дийца долаш да хьадисаш дихир, цхьаммига цхьа хӀама мара кхы дац цун Жарира хьадис. А хьадисаш вай теркалдоаккх. И иснадагахьеи маттангахьеи иттираб да хьа цун. Ай, хӀана аьлча укхо хьадувцаш маттанаш деш да къамаьл дӀачун дар дац, но амма бакъда фукъахӀаша теркалдаьд цхьа из. Фу йоах цар: زيادة الثقة مقبول. المطلق يحمل على المقيد، والعام يحمل على الخاص. Аьле Ӏа тӀадехьий? ХӀа, дӀа дехьа вӀашагӀкхийтта Ӏохайша багӀар яхар, укх метташкара хеставе аьнна вӀашагӀкхийтта Ӏохайша багӀачарна да, против дац уж, ер да оаха дувцар йоах цар массане а. Цудухьа шке хӀанз вай аьннача тайпара, кад аьнна вӀашагӀкхетар карахӀат да, мотт йиттар цу сага шийна хьарам да, тӀехбелхача кхалнаха хьарам да, бойрацкъа тӀара, наьха декхар дӀа а ца луш, цу тӀара хьарам да. А хьаьший чу оттараи, веннача сага сагӀа далараи, Даьла хьоахаве вӀашагӀтехача нахаи суннат да, васкет да хуле парз да яхаш дола жоп, Даьла Элчан къамаьлаш хьалуш дола жоп да, шоана из керттера жоп да. Дала аьннадале, тӀехьа тӀадоагӀаш дола дарсашка хьа диъе мацал волча Ӏаламнаха цар жайнашка даь къамаьл хьа а доаладеш, цар моттигаш белгалйоаккхаргья вай цаӀ а, шиъ а, е кхоъ а, цхьа даькъа цхьа дарс дергда вай, таьзета даьӀахьа дар а. Лакха волча Дала товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.